Бу кай соојыҥ ажыра мен слерге айдарга турганым Кудайдыҥ јары, сӱӱнчилӱ јары. Кижиликти Ада Кудай кинчегинеҥ айрып аларга, бойы кӱчи јет болбос деп билеле, бойыныҥ уулын јерге ийген. Кажы ла кижиниҥ кинчегин бойына алынып, слерди ӧлӱмнеҥ толып алар эдиште. Оору-јоболдоҥ бойыныҥ ӧлӱмиле толып алар эдиште. Оныҥ учун айдылып јат: кем Кудайдыҥ уулына бӱдӱп, Иисус Христоско багып, бажырган кийнинде ол Кудайдыҥ эл-јонына кожулып јат. Кайра келген кийнинде Эшуа албатызын бойыныҥ танып алар деп адалган, айдылган. Оныҥ учун Кудайдыҥ агару тынынаҥ алынып, јаманаардаҥ айрылып, сууга адык јӱрӱп, Кудайдыҥ алкыжына кирип, эли-јоны деп адалып јӱрер эдиште мен слерге кӱӱнзеп турум. Кычырып јадым мен слерди Кудайдыҥ каандыгынаар. Алкыш болзын слерге. Алкыш болзын. Јакшы болзын.